Колхоззэз уджалӧны быд вынісь. Тӧв кежӧ сёян колӧ лӧсьӧтны ас кадӧ. Миян съёмочнӧй группа ветліс матісь хозяйствоӧ, кытӧн керӧны виль технология сьӧрті турун. Уджлісь ассямасӧ тӧдіс менам коллега Надежда Кривощёкова. Погода сувтіс, и значит, колӧ тэрмасьӧмӧн ытшкисьны, эд гожумыс тӧвсӧ вердӧ. Кыным унажык керан турун пода понда, сыным унажык лоасӧ надоййез да привес. «Россия» нима хозяйствоын таво медодззаись керӧны сенаж упаковкаын. Вот только, значит, последние 2 дня более-менее работа получается. Там холодно, дожди, и никак не получается соблюдать технологию. По технологии, значит, масса должна на поле лежать не больше 2 дней. Там уже начинает чернеть, не сохнет. Быдӧссӧ колӧ керны 2000 тонна гӧгӧр. Эта туруныс нёль молочнӧй ферма понда. Уджавны эшӧ только пондӧтісӧ, но результаттэз вылӧ туйӧ ни видзӧтны. В Пешнигортской стороне, вот сказал, уже на вчерашний день в пределах 300 тонн сделали. Здесь на утро было 400. И вот сейчас, наверное, около сотни тонн уже. Ну, чуть поменьше, масса, ну, полегче как получается, разнотравье. А так надо 2000 тонн нам заготовить. Кыдз висьтасьӧ Александр Григорьевич, технологиясӧ колӧ соблюдайтны бура. Неыджыт неточность да невнимательность вермасӧ вайӧтны неучӧт последствиеэз дорӧ. Ежели бура косьтыны турун, то сія пондас писькӧтны плёнка. Этасянь пондас ковны каттьыны не ӧтпырись. Сідзкӧ технологиясӧ колӧ соблюдайтны бура. Если одзжык тӧв кежӧ турун заптӧм вылын уджаліс быд колхозник, то ӧння кадӧ «Россия» нима хозяйствоын быдӧссӧ сенаж заптӧм вылын уджалӧны 11 морт. Кык единица граблиэз вылын, куим пресс вылын, мӧдіккез кыскалӧны тюккез. Видззез вылын удж пизьӧ, и колхозісь уджаліссез надейтчӧны помавны турун заптӧмсӧ ас кадӧ. Ежели кӧркӧ, медбы керны турун, сенокос вылӧ петавліс быдса бригада, то ӧні современнӧй технологияэз отсӧт пырйӧт лун вылас керсьӧ 300 тонн гӧгӧр, мыйӧн видзсьӧ етша кад да морттэзлӧн вын. Надежда Кривощёкова, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.